Nā poro e hā nō te moana hiva, te aroha ia rahi, e ʻia ora na. Hou a vau a faʻatiʻa atu ai i te ʻāʻamu nō Paraita, te ʻaito nui aʻuaʻu puaʻa, tē hinaʻaro nei au e faʻatae i tōʻu aroha i tōʻu teina nō Tiʻehau. ʻOia hoʻi ʻo Nāheu Natua, ʻia ora na e tōʻu teina. Nō te mea, nāna te ʻāʻamu nō te taʻata aʻuaʻu puaʻa i faʻatiʻa mai. E ʻohipa teie tei tupu i Tiʻehau i mutaʻa ra, inaha, haere roa mai te tahi taʻata Nuʻuhiva nō te pātia i te tahi puaʻa tei riro roa ei puaʻa taetaevao, nō te vai-noa-raʻa, ʻaita e haʻapaʻo-faʻahou-hia e te taʻata. Homa, e tō e huna atu ia ʻoutou. Fatifatihia vau i te ʻāʻamu a Nāheu, i te huru o tāna faʻatiʻa, taʻata ʻite i faʻatiʻa. E ʻua manaʻo vau ē, e faʻariro roa i te reira ʻāʻamu tā Nāheu ei ʻāʻamu nō tō tātou nei hoa ʻo Paraita. E parau paʻi tātou ē, mai terā mau hīmene tāvirihia e tātou ra, teie atu ra ia te ʻāʻamu nō Paraita i teie nei. Terā mai. I taua poʻipoʻi tāpati ra i te mātete nō Papeʻete, tē ʻite atu ra ʻo Tioni i te tahi rururaʻa taʻata i mua mai i te hoʻoraʻa puaʻa roti a ʻĀkaniō. Nā ʻō ra ʻo Tioni ē, haʻapeʻepeʻe, ʻia ʻore, e ʻite maoro, mā roa te puaʻa roti. Nā niʻa hoʻi, e tae atu ʻo terā ʻumara o ʻĀkaniō e haʻapaʻo, ʻia parauhia atu ē, tāpeʻa mai e toru pūʻāfau. Tā ʻĀkaniō, kete mai, ʻaita rātou te puaʻa roti. ʻUa rave i roto ʻo ʻĀkaniō i te hoʻoraʻa tārahu noa ē, eʻita roa te peʻe ʻaufauhia, ʻāpapa noa te tārahu. Tāpiri atu ra Tioni i teie nei hoʻoraʻa, ʻaita rā, mahana maitaʻi teie. Tē toro mai ra ʻo ʻĀkaniō e toru pūʻāfau puaʻa roti, ma te parau mai ē, vau mea puʻe māuruuru ʻoe ʻaufau tā ʻoe mau tārahu, ā. Nō leila, e, telā e tolu pūʻāfau puaʻa nā ʻoe. Vau haʻamāmā loa, haʻamāmā loa, ʻoe ʻaufau e tolu, vau hōloʻa e tolu iho ā. Tae i te haʻamāuruuru, ʻātīrā ai. ʻUa ʻite hoʻi ʻo Tioni ē, ʻeiaha e tuatāpapa, ʻaufau atu ra, tē parau faʻahou mai ra ʻo ʻĀkaniō. Nō ʻoe ʻaita fālelei telā hoa nō Palaita? Nō nā telā, telā lululaʻa taʻata i ʻō paʻi. Nō nā faʻatiʻa palau telā puaʻa ʻōvili. Manaʻo vau puaʻa ʻōvili paʻi. Palaita ʻumala paʻi. Palaita ʻumala paʻi, paʻi tō e hoa paʻi. Ā, tā puaʻa ʻōvili paʻi, ʻo nō nā faʻatiʻa. ʻOia iho ā, i pīhaʻi noa atu, e ruru rahi tō reira. E inaha, tē ʻite atu ra ʻōna i tōna hoa rahi, ʻenemi maha ʻore, ʻo Paraita. Paraita teie e faʻatiʻa ʻāʻamu ra. Teie noa tā Tioni faʻaroʻo atu, hope atu ai te ʻāʻamu. Faito rahi terā puaʻa, hau i te 200 kiro. Teie nei hoʻi, e au i te tara puaʻatoro. E mai tāʻu i parau atu ia ʻoutou, mā, mea pātia atu pino hoʻi teie ʻohipa. Hōʻē noa, tū ra atu, pere roa nei te puaʻa. E ai te ʻoe ʻataʻata ʻāniau i te haere ra atu. ʻIa varavara riʻi atu te taʻata, tē peʻe noa atu ra Tioni ia Paraita, tē ui atu ra. Ai, Paraita, parau mau iho ā terā tā ʻoe, ā, te reo ia vau e faʻaroʻo ē, e aʻuaʻu puaʻa atoʻa na tā ʻoe ʻohipa? Ā, pāhono mai nei Paraita. ʻAhia matahiti te maoro, ʻaita tāua i fārerei, ā? E ʻere ʻua hau i te pae matahiti? Parau atu ra Tioni ē, ʻoia, parau mau iho ā ia. Manaʻo ra hoʻi au ē, terā mau rā ʻoe ra, tei ʻō ʻoe i raro i mea. Mea vau nō Dania. Teie nei anō manaʻo Paraita. Parau mau iho ā ia. Terā rā, i ʻō vau i te mātauraʻa ia Teiki. Te ʻaito aʻuaʻu puaʻa nō Nuʻuhiva. E nāna i haʻapiʻi mai iaʻu, mea nā hea e pātia i te puaʻa ʻōviri. Ā, ʻaita atoʻa ʻo Tioni i mārō atu. E paʻi, nō te aha ʻaita? Muri iho, fārerei atu ra Tioni ia Mareto, tē hoʻo ra i tāna iʻa. Te reira ia haereraʻa, tarau, ʻāparau, ʻae, nā niʻa atu ia Paraita. Faʻaʻite atu ra Tioni ē, e aʻuaʻu puaʻa te ʻohipa a Paraita i teie nei. Peʻe nei ʻo Mareto i niʻa, parau mai ra. E ia, tano maitaʻi. E puaʻa ʻōviri terā e vai mai ra i Mehetiʻa. E ʻua haʻamata atoʻa i te haʻuti mai nei i te taʻata. I ʻō mātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e hoa, e maha paha ʻurī tā mātou. Mea puehu te ʻāʻau, puehu te ʻāʻau tae i rāpae. ʻĀreʻa te puaʻa ra, ʻaita i roʻohia ia mātou. Tā mātou noa rā i ʻite, e au ra ē, tē vai ra paʻi te tahi vāhi matomato, mai te huru ra ē, te reira paha, e nāna tō te reira vāhi, tei reira te puaʻa atoʻa ra. Parau atu ra Tioni ē: Mai, ʻua reva tāua e ʻimi ia Paraita. Roʻohia atu, tei te fare iho ā ʻo Paraita, i roto i tōna garage, tē faʻaʻoi ra i tāna tipi. Māuruuru o te faʻaʻoiraʻa. Māuruuru. Faʻaʻite atu ra Mareto i te parau nō terā puaʻa rahi, Mehetiʻa. Ha, purapura iho ra te mata o Paraita. Ui mai ra ē: E puaʻa rahi? Pāhono atu ra Mareto: ʻĀ, e puaʻa rahi. Tē niʻa noa mai nei ʻo Paraita: Pohe. ʻEa? Pohe. Puaʻa pohe tēnā. Faʻaʻoi noa Paraita i tāna tipi, e mea ra, tē fāfā ra i te ʻoi o te tipi mā te ui atu i te manimani rima nā te vāhi fairahia. Nō te ʻite e aha te huru o te ʻoi. Piti mahana i muri iho, tē tere atu ra rātou i Mehetiʻa, nā niʻa i te poti ʻauhopu o Mareto. Faʻatanohia iho ā e tāpae atu rātou i te ʻaʻahiata, te maruao noa ra, tei tātahi te feiā ra. E mahana mania, ʻaita hōʻē fifi nō te tāmauraʻa, te tūtauraʻa i tō rātou poti ʻauhopu. Tuʻu mai nei rātou i te poti hoehoe i roto i te miti, e toʻotoru rātou i te hoeraʻa atu i tātahi: Mareto, Paraita, ʻe ʻo Tioni. Te mātarō noa tē faʻaea atu i niʻa i te poti ʻauhopu, nō te hiʻohiʻo. Tē vai ra iho ā te niuniu, tāpeʻaraʻa nō te paʻumaraʻa i niʻa, nā niʻa i te mato. ʻIa tae atu rātou i te vāhi pāpū, i mua roa ʻo Mareto, i muri mai ʻo Paraita, tāmau noa te faʻaʻoi i tāna tipi. Taime ra tē ui mai ra: ʻOi, e puaʻa rahi? Terā iho ā te pāhono a Mareto: ʻĒ, puaʻa rahi. Terā iho ā te parau a Paraita: Pohe. Tē reira ra te a Mareto ia Paraita mā e nā rātou atu i te uru tāmanu, e inaha. Tē ʻūʻuru mai ra te puaʻa. Raro roa te ʻūʻuru. Huri atu ra Mareto ia Paraita: E! E puaʻa rahi. Ia Paraita rā, ʻaita e peu. Haere noa te faʻaʻoi i tāna tipi. E tē parau mai ra: Pohe! Tuʻu atu ra i tāna faira i roto i te vairaʻa, faʻapeʻe aʻe nei tāna tipi i niʻa, ui mai ra ia Paraita ē: Tei hea te puaʻa? Tei hea te reo, Mareto. 50 mētera toe, e ana tō terā vāhi. Tei roto te puaʻa. E ʻite atu iho ā ʻoe. I mua i te ana, tē tārere mai ra te tahi ʻāmaʻa rahi pūrau. ʻAi, haʻapaʻo maitaʻi, e puaʻa rahi. Ui faʻahou mai ra Paraita. ʻA parau ahuna? Parau atu ra ʻo Mareto: ʻAi, haʻapaʻo maitaʻi, e puaʻa rahi. ʻAita te reo o Paraita i te au ē. Tē hiʻo ra i tāna tipi ē: Pohe! Reva atu ra nā niʻa i te ʻēʻa. Tāpuni mai nei ʻo Mareto rāua Tioni i muri mai i te tahi tumu tāmanu. Tīaʻiraʻa ia. ʻAita atoʻa i maoro i muri iho, tē ʻūʻuru faʻahou mai ra te puaʻa. Mea huru teitei riʻi aʻe ra. I faʻaroʻo atu ai rātou ia Paraita i te tuōraʻa mai ē: E rā iho! ʻAita i hope te parau, tē nā mua mai ra te puaʻa ia Tioni mā. Fatifati te ʻāmaʻa rāʻau e moʻe atu. Moʻe atu te puaʻa, ʻaita hōʻē pēpē aʻe. Tāpapa atu ra nā hoa nei e ʻimi ia Paraita. Pēnei e au pēpē roa, ʻua pohe paha. I mua i te ana, ʻaita rāua e ʻite atu nei ia Paraita. I niʻa i te repo, tē vai noa mai ra te tipi a Paraita. Tō rāua ia nevaraʻa te upoʻo i niʻa, eia ʻo Paraita e tārere mai ra, ʻua tāpiʻi roa nā rima e nā ʻāvae i te ʻāmaʻa pūrau, ʻua mahae roa te ʻōhure piripou. Tei rāpae te ʻōhure, mā pahureiti i niʻa i te ʻōhure. ʻO Paraita rā, ʻaita tōna te pou mai, tāʻiriʻiri noa i te upoʻo, e inaha, taui roa te reo i te parauraʻa mai, e au e hihi taʻiriʻi paha. Ka taro paʻi nā mai, ia, e puaʻa rahi ia. Tē niʻa noa atu ra Tioni: Paraita, pohe ā?